Ki paidbah ka shnong Durabanda, kynthup ia u Myntri ka pule puthi Rakkam A Sangma, MLA Chokpot Sengchim N Sangma, Principal ka Chokpot Higher Secondary School Junil Marak, ki nongïalam niam bad ki nongïalam shnong ki la leh burom ha ka 5 tarik Rymphang ia u Chingba Jimbe Ch Marak, uba la pass ha ka kyrdan ba nyngkong ia ka eksamin Meghalaya Civil Service, MCS, ba la pynlong da ka MPSC. Une u samla u la ïaid lynti da ka jingminot thop ban pynkhreh ia ka eksamin MCS. U la ïathuh ba u la pyrshang haduh hynriew sien ban ïakhun ia ka eksamin UPSC. Dei lyngba ka jingpynkhreh ia ka UPSC ba u la lah ban thom ia ka eksamin MCS ba la pynlong da ka MPSC. U la pynpaw ba un trei minot ha ki kam kiba yn pynkhamti ha u da ka jingtrei shitom ban kyntiew ia ki paidbah kane ka jylla. U la kyntu ia ki para samla na ki lum Garo ban peit shakhmat bad ban buh ia ki thong ryngkat ki jingtrei shitom ban pynkhreh ia lade. U la ong ban poi sha ka thong, donkam ban klet lut ia ki jingsngewbha kiba pynwit ia ki jingmut kiba khanglad ban poi sha kata ka thong. Ki paidbah jong kane ka shnong ki la kitbok kitrwiang ia une u samla ha kane ka sngi lehkmen lang ia ka jingjop jong u. Uan noksul songsul baksaba namen agangrikna changgipa ong·jachim aro skanggipa uan gisik ning·tue chanchinaba changkaljachim aro uan dake saksa sakgipinrang angko maikoba agangenchim ong·ode gisik sarakgipaba ong·achim. Indiba uan dake ua angni exam fail ong·e dongmitingo, angni skigiparangni kamrangko ka·mitingo, anga bang·bataon skie ra·aha. Saksa sakgipinko maidake mande ra·na gita nanga, saksa sakgipinko maikai tarina gita nanga, saksa sakgipin baksa maikai golpona gita nanga, aro saobarang nang·ko agangenchim ong·o, maikai na·ara respond ka·na gita nanga, ua pilakkon anga skia man·aha. Unigimin anga bebe ra·a, da·o anga ia office-ni kamko jako ra·e ka·engon, anga nambate ja·ku de·angna gita man·gen, saksa sakgipinrangna songsul noksulna nambate kamrangko ka·e on·angna gita man·gen ine anga bebe ra·a. Unigimin anga angni fail ong·e pass ka·gija donganina anga darangkoba dos galja, an·tangkoba dos galja, Nokgipa Isolkoba dos galja. Unigimin je angni ua fail ong·e donggipa somoio angna Isol bang·a skianiko on·aha ine anga bebe ra·a. Unigimin an·ching pangnan kakketo an·ching janggi tangna neng·nikaniko man·engon, pangnan an·ching Isolchiko nie ka·dimeataniko man·a. Altuani kam ong·jagenchim ong·omangba, altuja, an·ching altuja ine u·ia. An·ching ua somoio indinari ua somoiko man·mitingo gisik sae duk ong·e dongoba an·ching mamung namgnikoba man·jawa. Unigimin an·ching duk ong·e neng·nike dongani pal, maina an·chingara an·tangtangni somoiko, an·tangtangni janggiko Nokgipa Isolna pakwate, uan je kamkoba an·chingna dakaigen ine ka·donge dongon nambatgen. Maina an·ching indinari stress ra·achi, indinari tension ra·achi, nang·ni miksongani chu·sokna gita man·jawa. Unigimin an·ching ua nang·ni miksonganiona re·engon, an·ching gisiko neng·nikanirangko man·engon, an·ching an·tangari drae uko man·atna joton ka·jana, beben an·ching joton an·tangtangni. Sir, ia gnigipa changna A·chikrangoni MCS-o top ong·a. Iani bidingo akkisa talatna man·gen. Oe, angaba da·alo ia an·chingni nogipa Chingba Jimbe Ch Marakni MCS 2025-o topper ong·ani mitelpilani giljao bakko ra·e namen kusi ong·a. Namen gisik ra·na krabegipa sal aro gisik ra·na krabegipa chu·sokani ong·a. An·ching gisik ra·atna gita man·gen. 2000 bilsioba an·ching MCS-o A·chikrangoni topper ong·achim. Uaba South Garo Hills-oni, da·aloba ia South Garo Hills noksikoni ong·a. Namen kusi ong·beani ian an·chingni nogipa Chingba Jimbeni chu·sokani an·chingna testimony-ko on·a, like, songadam nokadamba, je biapo donggipa aro je dakgipa gadangni nokdangoniba dal·gipa chu·sokaniko man·na ama ine mesokani ong·a. Namen jatna, songna, sorkari namen katchabeani aro namen, mongsongbate chadambe sakantina dakgipa jatni demechikrang, depanterangna ra·baaniko da·alo on·aha. Angan angni sorkarini gita, Meghalaya a·dokni palni gita, angni nok, angni gita, aro district-ni gita, angni nama sikaniko aro kusi ong·chakaniko Miss Chingba Jimbe CH Marak aro uni ma·gipa pagipa, pilak jat mahari aro sakantina on·na gita kusi ong·bea. Ningna education, as a Education Minister, ningna chadamberangko mikkangchi MCS-na ma UPS ba dingtang dingtang examination-na mai apa step up-ko ka·genchim ine agan. Tik, an·ching dake nikatna man·gen, A·chikrangoni da·alo IAS officer-rang sakgnisan an·ching bilsi 50-o nikna gita man·aha. Namen sakgita dukni ong·a. An·chinga ja·manchakengama ine question sing·aona soka. Diba agananiko knana kusi ong·a. A·chikrang ja·manchakade ong·ja. Beben haida an·chingo A·chik a·songo namgipa educational institution-rang dongjani a·sel, communication-rang ba resources-rang poraie skina chu·ongjani gimin haida dakgipa obostarang ong·a. Indiba da·alo, da·alde gimikan, gimikan noksik nokbakona internet man·aha, school-rang dongaha, da·alo an·chingni Turao namnamgipa college-rang, an·chingni MDA sorkarini somoio, Sir Conrad Sangmani dilanio, noksik nokbak gimikona, gimik district-rangona science, commerce, arts stream gimik college-rangko da·alo kuliaha. Aro an·chingni state university-koba da·alo a·bachenga. Iarang ong·baanichi anga chanchia A·chik a·songni chadamberangnaba men ia biapko a·dam katangtangko tarina, an·ching a·damko ong·chongmotgnok ine anga ka·donga. Indiba uasan, ku·sa agana gita kusi ong·begen. An·chingni A·chikrangara basakobade aograng chiograng dakaia. Bimchipja, bimchipja, an·chingara choliaigende ine riprongen namen dukni ong·a. Unimangade mol·na gita sken. Nokgipa Isol an·chingna namgipa cholko on·enga, A·chik a·songni chadamberang an·tangtangko tarina nangchongmotgen. Maina ian jatna a·songni gamjin ong·gen. South Garo Hills-oni mingsinga, education-o weak ong·ani bidingo mingsinga, development bidingo weak ong·a. Diba badiaba angle-o South Garo Hills-on Garo Hills gimikko mingsingako ra·baskaia. Iara mai dakani a·sel ine agangenchim? No, gimikan perfect-de ong·ja, sakantion sabisi, sakantion neng·nikanide dongaia. Tik kakketko aganode, Meghalaya a·dokko man·ba dilgipa, Chief Minister skanggipa, Captain Sangma, Sijuoni, ba Baghmaraoni, ba South Garo Hills-oni ong·a. Da·alo 2002-oba David Sangma, biaba Rangasora South Garo Hills-oni ong·a. Da·alo Jimbe CH Marak-ba South Garo Hills-oni ong·a. Beben rama namgijanaba mingsinga. An·ching gamjin bang·batgipanaba mingsinga. Indiba uasan, an·chinga poraie skianio ian mingsa, an·chingko da·alo South district-ni chadamberang, ba A·chik a·songni chadamberang, da·alo re·ongkatna gita nangenga. An·chingo lekka man·giparang bang·a, indiba beben an·ching namgipa, do·sia kantaiba namgipa institution-rang dongade dongbebeja. Ian mongsonggipa ja·pangni ong·a, indiba da·alo anga mol·molgen, pilak A·chik a·songni, ba Meghalaya a·dok gimikni skigiparang, ba school-rang, college-rang da·alo dedrangna namgipa, chasongni kri skie on·aniko da·alo chongmotode, ia dakgipa gadangna sokna gita. Da·alo anga chanchia, ia an·chingni nogipa Jimbe songadam school-on poraia. Dal·baha, Turao poraia, da·alo dakgipa gadang sokna maina man·jawa? Indiba an·chingni bimchipanisan, a·bako name dangna gita nanggen. Bitede ong·aigen, na akaru, lau, te·rikna gita, ta·bolchuna gita, bitede nikaigen, diba bimchipe a·bao dangdikna gita nanggen. Uahan ong·aia.